African Swine Fever, o ASF, em sik nogut bilong pik i kam long Afrika. Sik ASF i wok long kilim ol pik antap long Hailans. Dispela sik bai i stap yet na kilim ol pik bilong yumi, sapos yumi no wokim samting stret. Yumi mas stopim sik ASF. No ken karim pik long wanpela ples i go long narapela. No ken karim pikmit long wokabaut bilong yu. No ken givim kaikai we i gat pikmit insait i go long ol pik, na banisim ol pik bilong yu. Tingim, sik ASF save kilim pik, i no sanguma. Putim ai long ol pik bilong yu, na ringim NAQIA long 1801332, o toksave long ol wokman long ples bilong yu, sapos pik i sik o i dai. Yumi wok bung wantaim long stopim sik ASF insait long PNG. Tok orait i kam na National Agriculture Quarantine and Inspection Authority.